他是用 putung。 Iq, putung. Seuxal puniq o putung kiya, iq. Saw sayang do hnu ki da. Hnu kiya, ini kdka ki da. Ini kdka ki da. Mha smalu ka laqi ni. Seuxal o tama mu smalu putung, mdka na putung Swatan. Putung. 馬遠。 Pnaah inu ka slhayan saw smalu putung? 就是那一些人，我也不知道。 Saw qbhangun hiya, 就是他們以前不是有軍隊嗎？Musa smluhay quri hiya msa, mrata saw putung ka nii? 沒有，沒有，沒有，ini pndka. Nihung mrata. Nihung mrata siida musa nak smalu putung msa o, kiya? Duma o yaa dha murug ima, Swatan ka mkla bi smalu. Swatan, Swatan. Swatan 是什麼？ 布農族。Swatan. 布農族啊，布農族。 Sbnawan o 阿美族。 阿美族 kiya, 布農族 kiya. Paah hiya smalu smalu do murug hi ka Truku da. 我們這 Truku da, 原住民 smalu smalu, tmisa tmisa da hiya. 教 tmisa tmisa, mkla kana da. Qita ka sayang, saw sayang smalu hnu do, marig saw bali ni 火藥 do, musa ta marig Karingku ki do. Ki ka sayang. Sapuh ga. Marig Karingku ki da. Ga mu qtaan seuxal putung ga dnuuy tama mu ga. 有啊！Tayal wa, mdka saw 一顆要, kiya hiya. 那我那這個。 Saw seuxal wada miyah kana 國民政府 msa, smku kana ka puniq namu siida ga, huya msa ka lnglungan su msa? Huya msa ka lnglungan tama aji o lnglungan su? Wada smku kana ka puniq Truku ga? Yahan na 收 duma. Iq, wada 收 hi. 收 na. Huya msa ka lnglungan su? 你知道說你有槍，musa su 登記 sapah hasisyu ga. 八月份就是把那個槍就收回來。 Msa? Smku msa. Ngalun na duri. Ngalun na duri. Ngalun na duri. Wada na. Nasi ksyukun 你借的話， nasi mha su mangal hini. 哦，登記。 Nasi 你用好了，就送回派出所。 都是他們在管制嘛。 那時候不會有人反彈嗎？ 沒有。 都沒有人反彈，沒有，都很聽話，沒有，都沒有人反抗。 你反抗的話，他馬上把那個槍全部收起來，給你，你有一個槍的嘛， mha su 坐牢 kana da. 他們那個國民政府，我有去爬梳，他們國民政府是學日本的做法，像以前 seuxal ga，就是那個 puniq ga，好像我弟說荷蘭帶進來，後來是跟漢人做交易，saw Truku sayang mapa ta saw qraqil aji o 就是 你們那個 qabang 啊，pryuxun na，對，跟他去換那個槍。所以日本時代一來的時候，puniq ga，就是被日本人全部收走，就是因為戰爭，槍要全部收回來。 那就是 mha su tmburux，你可以登記，一個人，然後一個家戶，一個只能買一把槍。 對，一次，一人份。 哎呀， 一次的。 國民政府 miyah hini do hi，他們是學日本人，比他們更壞。Mangal su ka puniq msa hi，你要來登記，他各種理由不給你用。所以他們那個時候國民政府為什麼，uxay niqan puniq Sbnawan hi? 他們是在軍隊裡面，就是那個他們後來講的火藥槍，他們在軍隊裡面學的。 對，對對對，seuxal wada tmisa tmisa do, sayang do 改變 kana da, ini pndka saw seuxal. 那以前的是比較麻煩一點。 到現在我們比較 那你說他最原始，不是他啦，他出生地應該在這邊，他父母是從哪裡遷移來這邊的？ 他前面有在講，我聽不懂他那個。 Pnaah ku sipaw msa, ga ini ka hnu su pusu namu mniq ga, pusu rudan su ga? 你們是從哪裡過來的？仁愛鄉嘛。 哦。 Kika niqan Truku 仁愛鄉。 Prngaw ta kari Truku msa. Mniq 仁愛鄉 hi ka Truku. Miyah do, miyah ni hnu rudan seuxal ga, 就是 miyah maduk da, miyah 打獵 do na, miyah hini da. Muda mhuma bunga da, muda tmatak elug ga uda dha, dai mhuma bunga da. 種地瓜，地瓜葉啊，dai mhuma da, mhuma da ni, wada saw 一個月、兩個月 dga, miyah da. Kika elug dha hi kdjiyax da, miyah da, miyah hini, wada duri, miyah duri. Ini apa uqun paah gaing da, nii mhuma ka hini da. Nhuma dha do. Saw yamu endaan namu ga, saw bubu mu Pribaw hiya, saw pnaah 南投 Pribaw hiya, tama mu o Mhiyang ka klgan na, yamu dga? Yami do 是一樣，是一樣。 Mhiyang kana? 對，uxay, Pribaw kana yami. Pribaw, Pribaw, Pribaw ka nii. 也是南投，也是 Pribaw，仁愛鄉的。 Saw ita hini do, ita alang hini sayang hi, ga tgmimax Pribaw ni Mhiyang ni Truku kana da hini ga? Iq, hbaraw ka sayang da. 只有三個，tru. Tru klgan da. Tru klgan da. 最主要三個混，Truku、Mhiyang。Tru klgan. Pribaw 就是古代的意思，還有 Truku。 Truku ni. Ungat Tuda hiya? Tuda. Tuda. Tuda o, 那個 Tuda o, Tuda, Tuda. Tuda. 三民。 三民 do, niqan hini, wada mhuqil. Mangal uwa hiya, kuyuh hiya. Mangal kuyuh do, wada miyah do, wada durum hari do. 聽到 Tuda 這邊好像溪口有。 好像有，有三四個。 Pnaah inu uri dhiya, 南投？ 對，南投。Tuda，那個南投，muda 合歡山 tmabuy do。那個時候的，你知道嗎？三民那邊那個什麼。 Tuda. 哦，我知道。Wada hiya, wada 這邊過來到那邊。Kla ku, kla ku da. Kika hnu da, musa ku 三民 do, kla su pnaah 南投 da. Klgan namu o Pribaw ka yamu uri. Kiya. Mdka bubu mu. Kiya. Pribaw namu kana? Kiya. Aji niqan ka saw hnu hug, saw endaan su sbiyaw ka saw qnbahangan su quri saw rudan su seuxal ga. Miyah namu, tuhuy namu seejiq miyah hini o niqan hnu niya. Smipaq namu tunux uri seuxal yamu? Ungat hi. Ungat. Ini sipaq tunux. Hnu ki da, rudan sbiyaw. Rudan sbiyaw do, ini ku skla, nasi mu sun qmita naa mkla ki da. Ini ku qita uri. Hndu ta qmita do, kla saw nii smipaq seejiq. Saw rudan su ini rngaw uri? Kiya, rudan su ga. Aji, rudan su ini rngaw? Ungat, ungat. Ini rngaw ka rudan. Asi nak qpah ka dhiya. Asi uda qmpah nanak da. Ida saw qmpah ta yama. Maduk ta, maduk. Wana hi ka jiyax. Jiyax dha, jiyax dha. Ini, ana manu, miying uqun. Uda dha, rudan sbiyaw, 就是 tai mimah sinaw ni mlingay ga. Ida niqan ka kiya. Sayang qrapun knsat kiya uri, mimah ta sinaw o, seuxal o mtaqi. Saw mlingay do ida miyah knsat hiya. Kiya, ini biyaw miyah knsat nii. Mlingay su do, pdayaw musa smqdug ka seejiq uri. 那邊酒醉打架了。 Niqan saw uyas saw sbiyaw drudan qbhangan su ga? Ini ku kla, Bix. Ungat, ana saw uyas saw mrawa ga laqi niqan? Saw seuxal han "urung kacing yo" niqan ka ni ya? 那是 ida uyas sayang ki o. Seuxal o ungat? Ungat. Ini uyas? 但是 uyas Pribaw o seuxal. Niqan, niqan. Ini ku kla. Ungat. "I, i, i" msa, ini ku kla qbahang. Saw uyas sbiyaw ki da. 就是以前那個前輩，問題是那個 rudan sbiyaw ga, "Uyas manu nii?" Ini ta kla embahang. Ini su sluhay cih uyas uri hug? Huya sun, bubu mu, manu uyas saw kiya, uyas Pribaw, uyas manu? Ini ku kla embahang msa. Nasi mseupu mkan ka idaw laqi ni rudan, niqan gaya? Ungat gaya. Saw ini tduwa mkan prajing ka laqi, kiya? Tai ta mkan nhapuy ga, seuxal do wihi qhuni ga. Snalu qhuni wihi ga. Uxay saw saji sayang do. Mquri, smquri ni wihi saw kha ga. Kika jiyun dha mkan idaw. Wihi. Wihi qhuni. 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 Qhuni do qhuni. Qhuni snalu. Qrqulan dha ni qurug do qhuni. Paru o bgu kiya, bilaq o mdka saji. Niqan nak 分配, niqan 分配. Manu ka pusu uqun namu seuxal o, ungat buwax siida o. Mkray do buwax ni siyang hini o. Bunga ni. Bunga, sari. Bunga, sari, masu. Masu. 所有我們種的東西。 Masu. Kiya masu sinaw ga? Iq, tduwa ki. Huya namu msa smalu? Ini ku kla, ini ku skla yaku. Ini su skla? Aji. Ini ku kla, ini skla. Aji pskanun ta quwaq ni psaun ta lungaw hi da? Ah, ini ku kla. Ah, ini ku kla. Mu qaba qaba, aji ku mkan kida. Ima ka mkan halus? Aji, isu nak mkan, isu nak snalu, isu nak kiya, nhiya nhiya nak kiya. Duwa ka duwa kiya. Niqan yami saw kiya. Mita ku payi mu kiya ha. Ita nak smalu, ita nak mimah. Wada 一個禮拜 ka. 一個禮拜 do, malu uqun na, niqan cih sinaw na. Manu ka uqun namu yamu seuxal sinaw? Dha, masu ni payay. 對呀，huya namu msa smalu? Ini ku kla wa. Ini cisa rudan na, tmisa. Han, rudan ka smalu niya, asi namu imah ka yamu da. Ini ku imah sinaw yaku. Han, paah seuxal ida su ini imah? Paah ku rudan hari ni ki mimah ku da. Han, niqan 公賣局 da hiya. Niqan 公賣局 da. Musa marig Maribasi ki syaba gaing, mksa o keeman. Han. Mhiru ta ayang. Ini su kan ka snalu ta nak masu ni payay? Sinaw, ini su kan kina, ini su skla. Han, rudan namu nanak mimah kiya. Kiya, rudan mimah. Kiya, laqi su isu na. Laqi na ini duwa. Laqi ini duwa pmahun kina. Han, 公賣局 ka duwa su mimah da. Snduray bi ki do. Han, snduray kida. Ma ku paru kana laqi mu mimah. Han. Ah, mahan ta da wa. Huya ta ini imah? Hawan bi ini mahi. Ay, kiya rudan do. Mha nhici da ka rudan. Ana laqi sayang do, ida kiya risaw ni mimah sinaw sayang do. Niqan magu su da? Niqan. Niqan. 很小嗎？ 她的女兒嫁了。 那個是那個 女兒。 Tru ka laqi na ka ga. 她是最小，她現在女兒的女兒也是那個。 一個嫁到桃園去 daynibang ga，那個女孩子的，嫁到桃園，tru laqi na ga, paru kana uri da. Rmngaw su kari Truku magu su msa? Rmngaw su kari Truku, saw. Ini kla qmbahang. Rmngaw ta kari Truku, ini kla qmbahang. 聽不懂嗎？ 一點點都不會。 Teywan naqih. 對啊，Teywan 不是什麼都，要學，學會一點嘛。 要學 一點。來，快，Dumi，Dumi，來，弟弟不乖的時候你會怎麼講？快點講那一句，快點，阿公想聽，快點講啊！就是你昨天講很兇罵弟弟那一句。 好，快點講。 Manu ka laqi nii. Manu ka? Manu ka laqi nii. Manu ka laqi nii，這樣，然後罵弟弟。 Manu ka. 我聽不懂。Manu ka laqi nii. Magu niya. Magu dha. Dha kana magu. 哎呀，這會講一點。 都講不好聽的。 對的，不好聽。 Punu，哪一個是 punu？ 我以前也是從不好聽的話開始學。 Paru ka kingal hini, magu mu o, gaa tama na, kingal bi laqi snaw. Kiya, mha 國中 nii da. Ga hini ka laqi? Han, kiya. Ungat tama na, bubu na biwi, 香港。 這個她先生死掉了嘛，孩子留給他們這邊，媽媽是走來走去的，muda mndaan. Lala qpahun na. Lala qpahun na. 他老婆是在醫院生病，對， 對，生什麼病？ 她現在在那個富世吧。哦，在富世。 秀林鄉富世村那個，就是那個師傅，老師， 他是說這個，不是我表哥了。哦，他去世的那個女的，他去世了嘛。他的老婆現在在富世村。 哦，在富世啊，離我們很近，我 們是 Tkijig。Tkijig, Tkijig.